Thuanc ku the, mei mathiuna rui dungc kailou dat pu tho. Gaymei tingzin, aniu ngai gay dei, ngai pian thau, gay e. Neih khat rap neih khat thu, aniu kaipouc Ravguangc le ngai champui nungc tho. Katimik nrianloumei tuang za hei sw tana, aniu tingsaeng zaeng khang Ravguangc ta heikumna thuanc bam nimei tei aniu machutna nkhwan bam gay khou, sei hei aniu khang swna nkhamh liangmei tingmik khatni zingbangc heikumna thakna daeng a guanglou tangc bam the. Meic lung khou hei reyliangmei khou kaipouc Ravguangc ta kanganv maengc a thuanc ku e. Ai kumhmei tei ni nzianmei akaina nunc guay na le twna Ravguangc ta thuanc ku nchamc khang, pumc gay ra rih gaymei tiilou, pat nuh khang kachaeng laandaina laaloumei khang tei kaipouc Ravguangc ta kanganv maengc a thuanc ku e. Kaneimei khou aniu tuang program committee khatni RBCC tuang kapy kaga sw, katu swna bam gaymei nunc guay na tei ni thuanc ku e. Ai kumhmei tei ni ningtowlouna neihlamei ganv lan cham khang tithay gutloumei khatni kau patloumei khang ta thuanc ku e. Mbu layna heikumhmei tuang mega festival hei nthuihna gayna takailoumei khang khatni luailou punimei khang congratulate swlou e. Mpeyna kha gay hakmei mung e. Kabu kanei kaganv azuh guna taanc tina heikumhmei tuang nthuihmei tuang lulung hei aniu laatow bam khang the twna ning e. Taanclou bammei khatni program guay hei zauc pwkhou nangniw ruina Khrista khou chwn cham lung chammei how pat re. Khrista tei lungning sing khou rui nzianmei how pat re. Nac nunc guay ta nzianmei ni how pat re. Akaina nunc ruina, kaniw latlu ruina, kaipouc Ravguangc ta thuanc ku nina, kaniw lungning khamei kumna sung bammei tei nangniw ruina howlou lana, kaniw khang platform gaymei, kabam gaymei, kaganv cha ramei hei, heikumna kaganv gut sini, tinmei sini, heikumna taancloumei khang tei khatni nthuihna taanc patloumei khang kaluaina thuanc ku e, khatni congratulate sw e. Arui machut ne, kalum e, tam e twmei thu, meic kumhmei tuang ram gay kumcna heikumhmei ta Ravguangc zauzian pang khou rui hei khang sung si daihmei mung hei suai manga laeng pat dat puni de twmei tei machutna bam puni the. Sei hei nkhamhmei pui zaeng khou ruina thuan thauna, karam karam kabam kabam zuan ta kam puni the. Ai thu bam duc puni e. Conference akhat nkhwanna bam e. Mei ta luai rap tu kan di thu, ai ni heikumna gut dat khang sw puni the. Nzianmei nunc guayna, nangniw kabam kabam bai bam khwan sini, akhang na ni huayneylou o. Conference guang dat nimei conference, khatni gut dat nimei chaengkam gayna, meic nowmei na daeng khou gut dat tang khang nangniw tuang kungmei ravsuai tei suailou pu o. Ai ni tak mak huayneylou bam puni de. Aniu kabam bai bai thang bam sini, akhatnamei tuang Ravguangc khatni khatnamei tuang Bumaengh rui mei mathiuna ta lamluailou pu khang, aniu khat le khat khang tak mak huayney bam khou twmei hei ai kumna salou ni tuang the. Gay the, sei hei nkhamhmei tuang ganv khou aniu mata khatna kha Ravguangc tuang lat hei kadaw nchamc khang sw da kho. Sei hei aniu zauc nchamclou nimei khatni kadaw nchamclou nimei tuang latpy tw e tei thu, alauna gaanv khatna sini kathing kathowmei tuang maeng a Ravguangc tuang tiswlou kho twmei tuang latpy hei aniu zauc nchamc kho. Aniu rui na kadai swna Bible tuang bam hei kaneilou e. Exodus sui 1 tuang 7 khatni 12, kaneimei tuang Peter 2, 5, 7. Aniu baanc khou rui na asut ta kamei, lauziu kuanc khou rui na how ta kamei aniu sai kaina nunc guay tei lahan dat la kho. Ravguangc tuang tisw dat la kho. Nac nunc, aniu guay hei asei khang ni tingsaengzaeng khang Ravguangc tuang sw la kho twmei tuang hei, asei hei latding lana aniu mata khat kathay nchamc khang sw kho. Aniu rui na kahawmei nunc tei rui na sa kan the, aniu hei Ravguangc tuang e, Ravguangc nac e, katuang kaipat gaymei e. Aniu hei suaihiamling kiu the. Suaihiamling khatni kaipat gaymei ti hei puipu nunc khou Ravguangc rui na phunlou tuang e. Kalam kiu thu, anac nunc rui na kampu nimei chaeng kamv khou tei nangniw rui na zaylou o. Kumpui ta kaniw ganv sw ganv thau key sini amu dat lak ge twmei tei aniu dim duan kan the. Sei lakhwan kahak hei alau nunc chabuan nunc rui na kaniw rui kamv thau nimei chaeng kamv khou tei tat pwkhou, kaniw khou atuang pumtan tiilou kan the, ngam tiilou kan the. Mi ta nangniw thayna piu o, puipu nunc, nangniw ni thayna howna kazuanlou o twmei tei aniu dim kan the. Kumna sei thu latryan swna Ravguangc nac nunc, kung kamei nac nunc, aniu hei Poubauhmei asei khatni tingsaengzaeng khang nang na khatni nang tuang sw ni the. Asei kaina nunc, amanna ta kamei nunc guayna ta ni aniu lahan dat ni the. Nang tuang tisw dat ni the. Ravguangc, nkhavlou o twmei tuang lat sa hei aniu sa khang sw puni the. Kandih khou hei tingmik kathuic aniu hei rih daw bam tuang the. Aniu tuang rih hei bammei e. Kaininglau gaymei nei rui na adaw bammei tuang rih za ta ramh mak ge. Israel, Gaza, bammei tei tau Russia khou daw bammei tuang rih za ramh mak ge. Mi nunc tuang rih khang sung chun thuk diang e na ai thu la e. Heikumna aniu tuang hei tamei rui na puan lana tabui chumei za ta ramh mak ge. Tiki aniu adawna bammei tuang rih hei theina kha nthuk kamei tuang rih e. Mi tuang rih hei aniu ngam marap tu khou, kaikhunc ni mut puni the, zaat mut puni the, phuamling azuh mut puni the, aniu tuang church ni mut key puni the. Kummei zaeng rui mi tuang rih hei Ravguangc zaeng lana, Ravguangc khou nganglouna, kapumtan laa lana, kaningting laa lana, aniu hei adaw gut khang sw ni di the. Mi tuang rih hei nac nunc tuang rih the. Nac nunc hei kung kamei puat sw timei thu, kaipat gaymei khat sw timei thu, suaihiamling ki sw timei thu, meic guayna rui kahaw kasian the. Asut kham ngai tuang di the. Ravguangc rui na atuang the, atuang sw ni de tw the. Gaanvsaekc rui tisw lak e, ai laa ni de. Nthiammeipu rui na asut na bam gay tuang di the. Nthiammeipu khatni katheilaymei nunc guayna rui aniu gaymei nac nunc ti hei asut bam tuang di the. Rih adaw bam tuang di the. Zauc guay puni the. Aniu hei chaeng bang ding bammei tu kum the. Nkhiammei khatni katheilaymei nunc rui na hu khou adaw tu kum the. Asei thu aniu mik rak pat the. Meic guayna baan guang lana, asut ta kamei, asai akaina nunc ta ni lahan da ni the. Kumna aniu ni latding swna, tabui tabui bam sini, rih hei adaw lana, sabun tu panty ngammei khatni Ravguangc na sw tan ta ni ne twmei tuang hei lungning kuat daina, mei tuang rih hei adaw gut khou twmei hei hu khou kumna salou ni the. Gay the, rih hei kung e. Aniu rana pumtan ningting ru tu ngam mak e. Tukumhmei tha aniu rih hei adaw gut ni, tukumhmei tha aniu rih hei ngam ni, zauc kauh ni twmei tuang hei zauc khat tu khou Exodus khou salou e. Aniu katuan karuan ta karuakna, doctrine, theology tabui kaganv sw man the. Kabangdi khou rui kahouc tu khou, nthuk liangmei khou rui, hei kiu thu Ravguangc rui salou e. Ai hei ngamparymei ramh katana ta damcloumeipu Ravguangc kiu the. Ai ramh mak ge, ravbaihmei mak ge, khatni nai nuh mak ge. Ai hei mamamei Ravguangc e. Ahu khou ravlaulauna nai nuh mak ge. Rav twmei hei ai na de. Nangniw rui na ata lwmmei thei, nangniw rui na ata, nangniw Ravguangc e twna lay thei, nangniw panty khou ravlaulauna nai nuh mak ge. Ravmaengc kalum nuh mak ge. Kalingmei Ravguangc khou rana nganglouna kalummei thei, ai pianloumei Ravguangc swna suaihiamlou puni. Ravguangc lat the. Tiki aniu hei Ravguangc khou tu lwmlou ngammei nunc the. Dungc mak ge tuang the. Tiki sa e lungning thanna aniu rana panty hei chak mazauc kai khou, aniu hei tabui sw twna chaeng bangmei na bam tu cho, rih, alau nunc tuang rih khou hei tui tu tu, nthuk liangmei, rey liangmei tuang latdanv hei kai ti. Ravguangc ta ki thu, kalum mabuan bam the tiki thu, Kaipouc Ravguangc ta khang suang aniu ning thuk diakmei, ravlaulauna aniu panty khou nai bam gay the. Aniu tuang taanv puni, aniu nowna a nunc puni, kandih tuang syandui syanlan, kasaek kaphut, kandih tuang ramgay ta ni, aniu rui kahawmei, ngangloumei, Ravguangc khang suang nzian diakmei, kahaw diakmei, nganglou diakmei hei hianna bam kum the. Mi hei tu kumna ai thay ta tu the. Ding bammeipu kahak hei ni, ai ni Ravguangc ta na ramh nga, aravlaulauna nai the. Ai hei pastor swna, Ravguangc rui na, adam the, nang taanv khang the twna kaw patlouna, athau the, lauziu gaengc pou sw thau twna kaw patlou the. Mi tuang taanv hei lung gutna ai taanv the. Dinc the, ra the, ncham the, ariu the, pari ra the, tabui tabui kalumlou the, athau hei lung gutna ai taanv the. Tiki alung, mi tuang taanv khou hei lung gut langlou khou tu, Apu Ravguangc tu kaganv mak ta tuang. Ravguangc tuang taanv the twna ai hei pastor khat swna, direct Ravguangc tuang simruimei the twna thu taanv bam di the tiki thu, atuang taanv hei ne, nangniw tuang taanv baih baihmei la khatna dai. Ani kaphi kadam tu tauna taanv mang tuang de. Pastor akhat sw bam ni, ntaw hei sipai swmei, laptatmei, engineer, officer, bai bammei tuang taanv le khatna de. Tiki ai hei atuang taanv khou luplou ra khou, Ravguangc le anei alam khang kaganv hei rey pakai mak khe. Mbu layna akaipui rui amik tirak paklou tuang the. Kapu le, nang lung kumclou gay mak ge, ninglatlou gay mak ge, taanv chuyna nang taanv bam e, tathun tathina, guang tang khang nang tuang taanv hei nthuih khang swna bammei tei how e, gay e. Tiki thu, ai nang now swmei zaeng rui nai the, Pu Ravguangc le nang nai kakhou alammei ta tu rau the. Nang nac khang kaganv rey pat rau the. Meic ram khang tu rana, conference ra phere de, twmei ta bam tei nang nac khang tu Bible paan chamlouna kalum chammei tuang ru, saruk hei tu rau the. Nang tuang pastor tuang taanv hei nang ra launa sw bam the ni. Kalai o. Akaipui rui amik tirak paklou e. Arana atuang panty, alunlung, atuang routine zau tiki suk ning the. Twna ai khok swn kaina, Ravguangc khou kuakloumei tuang ravsuai hei suaina, kapui ta ni akhang huayney bulou tho twna, Pu Ravguangc khang reyliangmei khou, akaganv rey pat, anac nunc khang, khatni atuang taanv hei, heikumna mathangc manau nai dana, ntaw ha ai karamna kalaimei khou hei lung bam tuang e. Mei ta kumna, arup arianmei khou puipu nunc dungc thim bam gaymei nunc hei ni, heikum bam gaymei tei, ai how e. Taanv khang rui, taanv khang rui, azit, azai, azit, azai. Ravkai Sunday nung ku nimei ta si nang lak. Kanac nunc khang ni nang mak. Kataanv khang rui, gaanvsaekc rui na sin tu taanv khang rui, taanv khang rui, taanv khang rui, amunglou tuang, kaipouc ta thu. Heikum tina, aniu thayna thay ni thay mak a ni, aniu hei ralau lau da. Aniu panty khou nai bam tina, pumtan maeng a, rih bam khou hei, aniu hei changling mak ngaymei za the twmei hei kumna ning pat e. Sai hei aniu mik rak pat da khou, reyliangmei khou Ravguangc khang priority tii o, katana, kalum khou. Nac nunc tiiloumei hei, kandih khou ma ta khatna khat aniu bammei dak khou zauc sik nang tiilou tuang de, aniu tuang swn zut nuh mak ge, kalam khou tu mi nac nunc, kung kamei nunc hei Ravguangc tuang de, Ravguangc tuang swn zut kanimei nac de. Tiki aniu nac nunc hei, aniu nac, naw nac nunc hei, aniu ralau launa, kumna bam the. Aniu Ravguangc tang sa, aniu nac tanzian diang tuang, aniu nac tanzian diang tuang, hei tu lan the. Ravguangc rui nang, nangniw nac nunc tanzian riu tuang mak ge, nang naw tanzian o, nzian riu tuang mak ge, nang gaanv tanzian riu tuang mak ge. Nzianna kadanna thubak tiki tu khang sung, maansei khang khatna ta se aruh khoulou nuh mak ge tw tuang e Ravguangc la tho. Heikummei zaeng khou rui rih hei, adaw gu khou, ngam gu khou tw ta, ramh guayna ruh khou, kaipouc Ravguangc ta lou ni the. Mei tang twna mathang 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 kai ta khang sw ni the twmei hei ningtowlou khou, aniu lungning khou lam tip malou khou twmei hei hu khou salou ni. Sa kamei kumna, America khou ni, charynna puipu nunc hei, ai, azit azai lung khang rui, lung khang rui, taanv khang rui, taanv khang rui, gaanvsaekc tu shift kanei, kala ni taanv, zimang ni taanv tw bam ngai ni, nowpu pang ni na gay e. Meic kummei tuang kaikhunc akhat khou hei, kanei na, khat nai the. Mei na hei school kummei na the. Tiki kapui kapu rui na kaganv gayna rey pa ngam mak khe. School bus lakhwan zing a guang rap, kana hei ta rap, bus a guang da rap. Kapui kapu rui na kana tabui sw bam bo twmei tei zauc dau mak khe. Kanei rui na samlam a lum the. Ana rui school tak pan de, guang da pan de, kathau tha sw kan de tu zauc la dam khe. Kimei na hei, kaniw tuang smartphone khou kamei addict sw the. Smartphone khou hei game kaza kaza nai e. Khou ta kamei hei addict swmei twmei kiu, rih swmei tuang game. Terrorist ta nim ma tw ni, terrorist thiak swna ni. Tamei puan lana kap khiam lana. Rih swmei tuang game khou hei kamei hei chu lou the. Kumna kamei hei palup, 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 zau, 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 zau ra khou tu, palupmei na ra manga, kasang kalingmei tuang thiak ka sw kau ang sw the. Hei kumna kakhang, tau hei aniu, alau na rui na talimei pu rei tu e ki, kasang kalingmei, lui hakmei ni nai ci, tamei zau hei. Mi tuang tamei, katuang palupmei tuang tamei hei, kasang kaling khang kamei rui na, zau, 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 YouTube khou zau na, tamei sang khang kamei kasiam pat tuang the. Zau, zau na smartphone khou rui na bomb hei kaza, kaza, daihmei thimei, kasiam the. Tamei thu hei, mathang, mathang ka mat, rui guang lou na kamei hei, basement khou, kabangc khou, room kabangc khou, naimei khou ta kamei hei, rih sw nimei puat hei, kumna lou padik nga, kamei hei, bu charuk daw, gut lana, mei tuang, guay hei kasiamh karuina, bam the. Kapui pu tu thay dat mak khe. Ana rui na bomb kasiamh mak e. Tamei kasiamh mak e. Tamei thu khui guang a bam bam the twmei thay mak khe. Neih khat thu kamei hei kasiamh nimei guay hei luailou lana, school tammei ganv khou school bag kanei kathumh hei kasiamhloumei guay tu phungc lana school tat the. Tat lana lakhwan kaganv gaymei khou hei kamei rui na kaham baklou lana, kamei rui na zau guangloumei game khou, smartphone khou palup bammei tuang thiak tei sw kei tuang di the. Kamuang duamlouna, terrorist thiak sw lana, kamei hei kapam kapammei ta zauczihmei ni mak ge tu e. Oza nunc tei ni nkhunc raumei tuang lungning ni mak ge tu e. Nchumhna katuang fantasy, kamei rui na kumna paluplou kamei tuang tei, neihna kai palup kumna, sw ni the twna school gut tuang the. School khou gu rap tu khou tu katuang tamei hei la paramei, kat thau ra the. Thau ta chu thay dat mak khe. Katuang school khou kapam kapammei ta kat the. Ganv thumh thu kading khou thay the. Maansei azuh rui na kabiu kan the. Hei khou ta sipai rui na gari hei guang, school ta guang kuay the. Mi khou ta kamei rui sa e, pari rui na kumna sa the. Katuang mu thang ta zay thau lana sipai tuang gari tei, kamik thu kaniw tei kap kan lung ngam de tu e. Kham khou tu kamei hei, kaikun kha khou gu lana, karana kapanty laa kan the, pari luai the. Mi tuang hei, aniu khou rui na duh makmei tuang state, Wisconsin twmei tuang state khou pak kamei tuang e, tingkum padeih hu ta. Maansei guay, kandihmei guay, chuloumei guay rui na angak the, sarinmei tuang di the twna, angak diakmei kiu, mi na chamna hei, meic baihmei ramh khe, tingkum ruhna panguhmei, ntumei na pui bam khwan e. Ntumei na ganv ruhna panguhnamei pui rui na, hei kummei tuang, simei tuang tang guay hei ta lana, maranc mak kamei, ganei ganv thumh panty hei, tingmei tuang ravmei tuang mei nga palup talih tu kumna laalou luai the. Maansei azuh kabiu kan e. Phu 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 guang da rap tu khou tu kapui kapu tuang maranc khou kai the. Kumna tau phau case ta kai bam e. Mi tuang thau do khou tw rui na America kadai swna aniu Midwest khou bam gaymei nunc guay thu, kadai swna puipu nunc hei mik rak pat tuang the. Ach, sarinmei tuang ding the. Hei kummei thau do hei pat dat makmei ni sw kan di tho. Pat dat na, pat dat mak khang tui ta aniu hei rak pana ram khat sw ni di the, twna kaluanmei hei puipu nunc khou kadai swna guang the. Puipu na ram khe ta school khou uza thay mak khe, city council thay mak khe, churches thay mak khe, kaphian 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 aniu hei rih hei tan the, rih bam gu ni di the, khat khat ta za bang khang ram mak khe, twna mik rak pana movement khat guang the. Puipu rui na mi tuang rih khou hei front line khou dinglouna, meic guayna rui na machuanglou lana rih hei adaw bam e America khou. Hei kiu thu kum bo, schoolmei nunc rui na meeting lana, alau nunc hei khung chanei khou rui na khung nai mak khe phau school lui the tu, kakai han dana nsa ganv na gay the. Mi hei nthiammei khang kabam ti bam di the. Nuh mak khe kummei zaeng kaniw khang extra curriculum activities, palup talimei tuang kaniw rui kahangmei tei, kaniw pam rupmei nunc le palup lana kahaw hangmei tuang activities ta kaniw rui na kapana palup kan di tho twmei tuang activities hei timbu ku the. Timbu ku ram tu khou tu budget tu mak, syan tu mak, coach kage nai e, zauclou khang kage nai e, volunteers kage nai e. Tukum khou ta tu ta puipu nunc rui ngai sw pw di the. Kadai swna puipu nunc, retired swmei professional athletes nunc rui na ngai sw pw di the. Ai zaeng na nei na thum tu aganv, apum tan tina ai alau nunc tan cham pw ni zauc pw the. Ai ni sw pw di the, ai ni sw pw di the twmei tuang hei puipu nunc rui na hu thuang lana ntau hei sw bam e. Church khou phwamlingmei nunc rui na, ta weekend, Saturday, Sunday thu school mei khat kum timei thu alau nunc rui na ravkai ku bu khou ni kaniw khang nsa bam mak khang twna churchmei nunc rui ni basketball hoop kummei kachiamlou, kaniw khang kathik kathe kathe church rui ni sw ta bam gay tuang di the. Heikumna dila nei na khanung ai sa kumna government nunc rui ni kaniw rui na ngammei kam tabui tabui sw bam gay tuang di the. Alau nunc rui na chutti sang a kailian khou bu thumh daw chutti ra school khang nap tuang mak ge the tu, ngana kakhun namei kai khang tu syan government rui ti the. Alau nunc tu tin dam nuh mak ge, mapung phang na ti tu o, twna government rui na syan ti puni de. Ai na khanung ra kamei tu kumna mei kumna, mei ta na rui ram mak nga, ntau hei churches nunc rui na chutti ganv khou kadai swna saekmei ganv khou summer camp twmei hei churches chanei ta sat rui kariu rui na, alau rui na camping sw khang hapta kanei kathumh khang, heikumna aniu pastor nunc rui na liang liang swna chaplain swna ta bam gaymei tuang hei ni kumna aniu sw bam bam the. Alau nunc tuang rih khou hei active swna aniu ta gu bam gay tuang the. Heikummei lungc khou hei, ntau hei kadai swna school ku bammei ganv khou thu, aniu India khou kumna democratic kandih the. Kum timei tu secular twmei tu nai the. Public school khou rav hei phungc gu nuh mak khe. Ravchap ravriak phungc gu nuh mak khe. Kalam kiu thu ravchap hei baihmei ni nai the. Thiammei azuh ni nai e. Khoutei gaanv khat ta khang kha liang a ravchap ravriak kha school khou phungc gu nuh mak ge twmei tuang nai the. Puipu nunc aniu rui ni nuh the, kum kum ning hei a. Tiki, hu mak thu nuh mak tuang, alau nunc hei rav ta thay mak ta nuh mak tuang, hei ka tu kung huna kaphian the. Puipu nunc le, schoolmei nunc le, pastor aniu, ganv sw ganv thang nunc, meic guayna rui pi bou souna kung khou tu idea khat pat the. Gay the, weekly bus ministry twlou khou. Bus hei Bible tuang library sw bam de, school compound khou thau gu bam de. Alau nunc rui na kaniw tuang zero period twmei tu, raring sa mak nga activities sw nimei ganv khou tei alau nunc rui na guang ni nimei guay rui na hei tuang bus khou guang Ravguangc tuang lam kathay bam kan di tho. Arts, crafts sw bam kan di tho. Hei kumna, kan sw kan thaeng nunc retire tamei rui na volunteer sw na, instructor sw na kumna mi tuang bus khou hei sw bam tuang the. Bus akhat rui na school kanei ta kumna zauna bam e aniu bam khou hei. Mi tuang hei peyna kha kathay thayna bam e. Rav ta thay makmei nunc alau nunc nganvna guang a tabui chuni na gu zauh khou rui na Ravguangc khou malau ra twmei ni hei kumna mak tu ramna nai bam the. Hei kumna kathiak kathiak sw bam e tw pala re ai samei thu. Aniu tuang thiak hang niu marammei nunc tuang thiak hei sw o tw mak ge ki thu principal ta lana kaniw khang zauc gay diakmei tuang thiak hei aniu phungc pat khang phungc pat nuh de. Hei phungc pat khang ni karam o. Tiki thu rih hei adaw bam e. Puipu nunc rui na front line khou guang ana work khang sw la khou tw pala re. Hei kumna nga aniu tu khat khat ta zauc rui na, a sui ngam puni na, niu na pang a zauc rui na sabun pang a lui na tu zang bam puni sik. Facebook kak na bai ku rui na lui pang de he twmei na thu mei guay na rui sw ngam the. Puipu nunc alam thiam ta mak guay na rui aniu ai rui WhatsApp nangniw tuang kazauh kazauh kazauhmei khang khou mei guay na rui na kum kakhan ngam the. Guang khat na se rih bam khou tu kasu gut ma tuang. Puipu rui na Sunday school oja ta kumna phaeng ngam tuang. Pui nunc kachak bu ni chuna hini nga. School oja nunc ta phaeng ngam tuang. School oja nunc rui na church leaders nunc ta phaeng ta bam. Church leaders na district administration ta phaeng. Khat khat ta kumna phaeng kari na kumna aniu na nu na kumna mang khe mang khe khe. Suai khe khe kai bam a. Hei niu a suai puni hei da ni. Na gu tu gu zat bam a aniu bam gay the. Asei khou rui thauna alam nunc guay suai the. Zat mut pun the. Kaikhut mut pun the. Phwamling mut pun the. Mi rih hen thuk e. Mi na nunc hei kan mak ge ta nuh mak ge. Guang khat na se kathing kai nuh mak ge. Ravguangc tuang tei sw ni de twmei tuang lungkuat naina kalummei le kazauhna Ravguangc khou nganglouna Ravguangc tuang zaeng lana aniu hei tuang gu khou twmei hei kaluaina kumna sa datmei tuang e. Nzianmei nunc guay le, aniu rana pumtan ningting khou rui na taanv asing bam sini rih hei ngam lak e. Ravguangc khou na de. Tingkum gay si thangc ai kumna how the. Zauh zuanmei, zauh zangmei, drugs tumei, drugs langguanmei, kai howmei hei niw guay ti hei nim paramat arammei hei kaniw pi samtiap tari kin kinlouna bazar khou ai kahowmei tu ai kahowmei kaniw guang khou tei khunggup tuang tu lailou di nui. Ara kakhan e. Mi hei Ravguangc na chwnmei, Ravguangc na kahawmei, Ravguangc tuang thiak ding cho, Ravguangc na kumlou puni cho hei hei twna ai kakhan e. Kakhan ting, hei tu Ravguangc khou Ravguangc tuang ram e. Hei tu maansei tuang pumtan ningting di the kaniw khou padik khou pammei tuang idea de a. Kaniw rau rana pin khang sw mak ge tuang de twmei ta ai kumna lai. Chang chang a, hei kumna sw asinglou bam ti sini gaymei kathay thay tha, mbu khet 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 the simei rui. Zauh zuanmei hei mbu khet khet, zangmei rui na mbu khet khet, simei rui na hian khet khet, nthiammei pu rui na rih hei ngam gut khet khet. Mi tuang chang, aleimei chang ta adu ada tu nai bam khou lak khe ki, ntaw nganvna, hei thing khou, hei thing khou, hei thing khou tw bammei ram thengmei hei ni ai kakhan de re. Mi hei Ravguangc na chwnmei di tu o. Kandih hei thu, paap kandih the. Simei le gaymei tadaw bam tuang de the. Mi nei rui na apuan bam tuang de the. Ravguangc rui ni sa e cho. Simei, gaymei nai puni, gaymei nchumhmei tei nangniw lai tei nangniw san gaymei e, suaihiam nai, simei tei thayna karey o tw e. Lang tu simei ni nai puni ti the. Lang kiu kakhan khou, zauh hei thing the, drug thing the, simei guay adu ada khe thing ngam pari trak. Aniu nac nunc kiu, Ravguangc tuang nac nunc sw ngam puni tha. Nthiammei khou khat si bau palak la ha. Revival kiu guang puni ha, tingkauh kumna lungc puni ha, aniu kau. Kakhan zau o. Ramh khat hei guang tang the twlou, thing ngam the, sum the, 100 percent rui the, thing ngam the. Hei khang tuang chu simei khat ku da puni e ci. Tei wa smartphone tw bammei kaniw kummei ha. Hei smartphone tuang ri hei luilou kata khat ku da puni na. Simei hei tak mak nai bang kani di the. Ramh guay hei thing tiam, thing tiam, thing tiam twna nkham khat tu. Sabhan. Hei rap puni tuang, zip the rap. Ding, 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 tingmik kai de ta zip the rap. The rap, hei rap tuang ha. Lwmloumei na khat swna, aniu thau hei, simei ta apuan ni de, ri taw ni de, taw ni tu taan ni the, taan ni the, ariu ni the, simei chung kata zuang ni the, apuan ni the, Ravguangc zaenglouna. Heikummei zaeng ra aniu rana tuang pumtan khou ngang mak a, Ravguangc khou kalum a, Ravguangc, nang khou Ravguangc mei tuang ningting tiilou o. Heikumna aniu rui na sw nimei twmei thu, tabui kumhmei thei, zauh hei zuan asing bam sini aniu na hei zangzi e twmei tuang chwn lungning patmei ta tukumhmei thi khou puni cho. Ntu gaymei rui na ram, tabui bui pun pi rui na kata te te bam sini, ke tw lakmei tuang chwn puni ki kup ni cho. Hei ta aniu kahatna karam ngu ni the, ri ha. Ai lakhwan ta ni sa kan e, anac pui rui na latrik khat gaymei, Worship twmei tuang latrik, tingkum suina panguhmei na na rui hyloumei tuang, chabuan nunc khang hyloumei tuang latrik hei ai zauc rap tw kang khou, kamei rui ni hylou e, peyna khang lou taw e. Puipu nunc rui tu ravkai guang khou, ramh kiu, bung padik ke ke, kum, kum ta ni de twmei tuang sa the. Ntumei nunc rui na kumna, ram guayna, ngum ni de tw the. Hei ta kiu effective sw dei cho twna kaniw rana kumna, kamei hy bam ta. Kamei rui example sa e. Muslimmei nunc hei, ntumei nunc rui na, kaniw zauc, kaniw mik zauc, kaniw theology, so, lou si bang te, duam kit twmei puan hei piu puni de. Aniu swan rey puan rian swmei, Catholic mei na, nan nei, mother, sister kaniw tei, kaniw puan alak nai, uniform. Hei kiu, hei niu piu twna, hei niu hei safe sw dei. Maansei guang khat rui sinsian chau lak dat pw lak kha, kahy dat pw lak kha. No. Maansei guang khat pu kalungning tanamei pu, kalungning simei pu, kalungning gay mang pu rui thu, simei tuang taanv ta ne tw ta, duang padik ge ge sabi ta la bam se duk ra ba ra sw kasi ra kaning ci. Heikummei ta paeng hang rui na, sabi luanlouna khou ti, tabui tabui sw bam te nuh mui mak ge. Ui namei, kalung hang rui nthan pat khang, lungning hei nthan khang, chwn hei nthan khang. Hei kiu tu kumna, Ravguangc kalumloumei na guayna khou tu Ravguangc Bumaengh lungclou the. Mi tuang Bumaengh tu rui na, lungc padiklou lana, mi tuang Bumaengh rui na zay zay khou tei, aniu tangut khang. Mi tuang Bumaengh rui na, aniu tei, gaeklou khang. Aniu tuang Bumaengh rui na huna, Poubauhmei Bumaengh ta athei luai tho, tu ra ra tin the aniu thu. Heikumna, Ravguangc rui tiiloumei tuang ngamv pumtan, khatni Bumaengh Nthanmei tu rui na aniu tuang panty tei zaylou. Khou tu rui na aniu pumtan laylou. Bumaengh padikmei panty sw ra khou. Aniu hei, ntumei gaymei rui na, adu adak, dik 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 se, how dam khe. Zauhlay, dungc padik, nsa khang zang how, kahy nuhmei. Heikumhmei tuang ri tuang strategy tei phuna taw khang de. Khou tei kummei pun piu, kou kummei ta chabi tu. Thay nimei tuang strategy rou ni thei ta. Kum tina aniu kathay bam khou nge twna ning e. Nthukmei thu strategy, rih ngam nimei tuang strategy, kazau kazau na gay khou nge. Tiki pumtan nai liangmei, kathay thay nimei strategy thu, Poubauhmei Ravguangc tei priority number one. Ravmaengc lalauna aniu panty khou maek khang, Ravguangc khang sung zian diakmei, kung diakmei maek khang, hu liang khou Ravguangc ta lou. Khatni kamei rui na kai pat gaymei Pentecost nung aniu khang tiiloumei tei kalun thay lana, piu suina piu lana, aniu tuang panty hei Bumaengc rui padikmei tuang panty hei sw lana, zayloulou khou zay tei thu, rih hei suai mak nga ngam puni de. Kumna aniu nac nunc hei Ravguangc tuang tingsaeng zaeng tisw ngam puni. Amaan kamei sai kai nac nunc tei ni aniu zay guang dat ngam puni twmei hei heikumna salou ni e. Heikumna, ai khat salou ni e. Rih khou hei, heikumna baanc suilouna khat zaekmei hei talou khou, apala ni suai puni hei ke ni twmei na khat sw ra khou, baanc kadai kuna rih bam khou zuang gulou khou, kathau, kathau, lungning thanna tangc gulou khou, alau nunc ta aniu lungning khou number one khou louna tangc gu khou twmei salou ni e. Heikumna, alau nunc guay ti hei, alau ganv gaymei ganv khou, mapung phana alau sw khang, aniu kabamv kasiamh khang kage nai e. Alau nunc ti hei, alau nunc lat sa, alau nunc tuang thiak, alau nunc rui na sw nimei tuang hei freely mapung phana alau, nungaina alau tu, mapung phana sw khang, puipu nunc rui na kabamv kasiamhlou khang kage nai e. Maansei gay si ai ariu e. Kaniw tuang sakhi swna sa e. As, akai tu lungcsir mai tu alau guang sa, alau sw bam mak nga di nai. Alau sw taw mak khe. Apammei kaningmei rui na school ping guang a, go taw lana, marble plu bana, sw bammei tu ai tu sw ta taw mak khe. Apui rui na dui zu o, phey sa o, sau the. Nap suang o, suang the. Lui ngam pary mei tang ta, nang kai na tingkum khat kanei namei ta phung o, swn ze bo. Alau sw taw mak khe. Alau tingkum charuk chanei ta satmei na hei, pu tuang responsibility phung the. Kasai kakai na chabuan nunc rui sw nimei tei alau rui sw the. Kum timei tu alau sw taw mak khe. Kapanty khou alau tuang panty mbap taw ti mak thu, dai thauna kamei hei, kanow kanac nai the, kaganv kanac nai the, alau sw taw ti makmei thu, meicpui meicpu swna alau thiak sw ta bam gay tuang se. Kadaeng kadaeng he. Heikummei zaeng rui akai na nunc khou salou ni e. Alau ganv khou tu nangniw mapung phana, Ravguangc rui tiiloumei tuang pumtan tei kalun ta thayna piu lana alau thiak ki sw o. Nungaina alau thiak ki sw tho. Chabuan sw damei ganv khou ni chabuan rui sw nimei thiak ki kaganv chana mapung phana sw khang aniu puipu rui ni kabamv zauclou ti khou, aniu rui na alau nunc rui na aniu sai pung ta hak gay e, aniu lui ni e na kaniw thiak swmei tu sw nang e. Kalam khou tu suai mak nangniw ni chabuan sw pun de, kaganv guang pun de. Chabuan nunc nangniw ni, puipu nunc, ganv sw ganv thak thiak swna, hei thiak ta ni sw nang e. Kalam khou tu nangniw ni suai mak ganv thak sw puni de. Chabuan ganv khou chabuan gaymei mapung phana lungmei tei thukmei de, thuk liangmei thu, chabuan panty rih ngammei mei khou ta focus swna, chabuan gaymei khat swna, Ravguangc na gaymei khat swna, suaihiam na khat kiu gaymei swna nchumhmei chaeng khou ta lana, alau gaymei, chabuan gaymei panty khou lung khang nangniw ni karam o. Puipu nunc rui na ni kaniw khang hei tuang platform mapung phana sw ngam kan ni khang makauloumei, suaihiamloumei, kalumloumei e. aniu thau e twna salou ni the. Sai e, Second Peter khou example swna hylou the. Ravguangc rui na pian liangmei ganv nai, khatni nchumhmei nei the, nchumhmei pu the twmei ganv nai, Lot le Noa ta kidana sa e. Noa ganv khou aniu rui thay the. Maansei guay hei simei khou kanganv tangc a, Ravguangc khou rui duna ta lana kaniw ning ning swna kandih tuang chwn khou rui na lou lana lung mak ge the. Noa zauc rau khou tu kalungning bak the. Suai ngam pan the, amei nunc hei. Twna kamei hei zaucna kasikna tan mak ge. Rih bam khou kasak gut kan e. Si kamei nunc tuang chung khou ta dungc lana kamei hei bauna, nangniw hei lunghlaic mak ge ta suai puni the nai. Ravguangc tuang syang kai pan the. Nangniw hei thei zai pan the. Lunghlaic o. Nangniw tuang gay makmei kata laka lana nchumhmei panty khou lungc ta thau twna kamei bauna sanduangna sa bam kan e. Chuloumei, chuloumei tu khat di the ki kamei hei zauc tan mak ge, rih bam khou ta gun athung na kamei kau bam kamei ta thay the. Mi tuang mana hei tabui bo. Kamei kham khou sa dui dai pan the. Dui khou nangniw thei ngam pan the, lunghlaic mak ge the, twna khou dui hei guang chang the. Rey khou tu nui na, sinui na, hei pu guang karuak pou ham bo mai lung ta nai tang kara ra khou dui khou ma thu ma mi ya. Bam gaymei tei. Dui hei guang chang ra khou tu, Noa la pau ata ni kala, ei, ei. Karuak pou khou, oi, so nung ha. Kabam mak khe, ni. Thei ngam pary. Ganv ta satna kha, twmei tu Noa kai kakhun, kata kazauhna kakhun guay ganv ta satna kha kalou kan e. Hei ta tabui sw twna kakai kakhun lang twna kalou tu, rih khou bauna kamei hei maansei chu ni chumei ni, kamei hei rih bam khou guna bauna lunghlaic khang sa twna. Akhat ru kumna Lot rui na kumna, Lot tuang mei ni kaganv khou ni kum guay the. Noa ganv khou kumna maansei guay hei luai the. Ravmei kaloumei, Ravguangc rui duna tana kaniw ning swna Ravguangc lat ta piu mak nga. Mbu layna nthaw paloumei khou, kanganv tang a, ntumei le ntumei nduang ana, nowpu sw nang gaymei le gaymei nduang ana, nowpu swmei tuang za kaniw khou, chani chanamei Ravguangc rui na kahawmei liangmei tuang kheiliak khou lung mak ngay tuang di the. Lot hei ni, Noa kumna kalungning bak nga bam tuang di the, suai puni hei da ni, suai puni di hei da ni. Tiki tu kamei hei kabaanc sui lana, as, hei nunc nunc hei ni suai puni hei nai ni na, rih bam khou tu zu gu za mak tuang. Zauc lana apala ni, Ravguangc tuang syang kai puni hei ni, kam kam thau za mak tuang. Kou rui ta chang chang a Sodom Gomorrah hei mai rui na, kam ngam pary. Kakai kakhun ta sini, saeklou dam khe. Kanow na ta thu, kathei layna ta kaning e cho. Ki kanow ki ni, hei kummei tuang panty tei, kahaw kasianglou nimei tu, karih pat da ra, rav bammei ram ta, karih pat ra, ntauh dum guat ra, Lot na kha ring pat kan e. Nzianmei nunc guay la, aniu puipu, uzo swmei nunc, church pastor, leader, deacon swmei nunc, phuam phuam tuang leader swmei nunc, apala ni tabang lung hei nunc nuh mak khe ta, saengpui khou zai ra puni, chabuan pang hei, charynmei tuang di hei nai, Ravguangc tuang syang kai puni hei nai na Lot kumna hei hei na bam tuang. Noa kumna kachak gu khou, puipu nunc rui na front line khou kachak gu lak khou, baih baihmei church leader, district administration, DC thaymei, nung si thaymei, MLA thaymei guay na rabat guang lana, kathau kathau tan lana, priority hei aniu na hei kanmei ta dungc khe twmei tuang chwn hei nai lana, rih hei adaw gu lak khou, twmei hei, hei kumna salou ni the. Nkhamh chuimei khou, nzianmei nunc guay le, prat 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 ra chu guang e. Hei kumhmei mega, Ravguangc tuang thuanmei tuang mega festival hei thu, kung pung de the. Sailuan rui nang khamhmei ni sw bang khatni nuh e, twna, mi nuh guang khou, prat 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 guangmei tuang ni nai. Nkhamhmei lasa swna, kadiloumei lasa swna, khatni zaenghuaymei swna, atuang leaders, pastors nunc khou zaenghuaylou ni e. Mei tana thun zialouna swlou pu rio. Aniu nac nunc, Ravguangc ta thuan nina bammei tuang swn, kaniw latlu rui thuan nina batna bam gaymei tei hei, tabui swna aniu mathim ni cho? Amuh mak ngou cho, ningtow mak ngou cho? Kaniw hei Ravguangc tuang suaihiam ling kiu the. Ravguangc tuang kaipat the, Ravguangc tuang de. Aniu khou mata khatna khat nselou de, Ravguangc tuang de. Ravguangc tuang e tu kaniw ruina kahawmei tei tukumhna kamei tii lak ni cho? Syan dui khang tabui swna lung gay bam cho? Aniu Pu Ravguangc charynmei ram lung gay de, kanganv makmei tuang lan nai e. Kamei nang khwan bammei thu puipu nunc, leaders nunc, aniu ruina, ai chamdan the, ai diu e, heikumhmei tuang hei laeng pat da nuh de, ngam de, aniu chwn cham de sw ni the twmei ta na di the. Heikumhmei chwn, heikumhmei lungning ta ni de, kamei zauc nang chwn makmei. Hei tuang chwn hei aniu ruina laeng pat nimei tuang chwn hei, kaling kasing naina nzianmei le kazauhna, nac nunc tuang chakin gaymei Ravguangc ta thuanmei tuang mung hei laeng pat nina diuna bammei tei Ravguangc ruina sakpi sak bam makmei tuang suaihiam hei kailou puni de. Lung gay khang mak ge, kachaeng daina laalou puni de twmei ta ai challenge swna salou ni e. Asei zaeng nai nei nei thumh hei aniu guang kaduaina gay hakmei mung sw the. Tiki mi hu khou, bunei bu thumh nangniw ruina ryanrana tang kum kamei tei ni ai salou kan e ki thu, spiritual exercise, syan ruina liu da ngam makmei tuang mung di the hei tei ni. Chana puna, nambai khou rui champan chanrian, akhatna swna Ravguangc zaeng khou guang kaduaina, tandiak pan lana, zangphut pan lana, mi kumhmei kum kai hei taanc kariumei hei, chwn cham lung cham ma taanmei hei spiritual exercise the. Gay kamei tuang di the. Khat khat ta chakhwang swna nzianna taanc kariu. Kamung akhat thuy khang rui, mei guayna Ravguangc kariu. Mi kumhmei ram gay tei syan rui liu ngam mak ge. Heikumhmei tuang thuk khou tei nangniw rui tang gu la tana heikumhmei lwn hei how pat tuang e. Nac nunc tuang rih khou ni hei tuang thiak khou tei rih bam khou aniu mei guayna prut tu gu lana, baan guang lana khou le, Ravguangc zanc khou rui ning, yay tu ra khou nthiammeipu khat chu guangna ngam tuang mak ge. Aniu khou ruina how pat kamei nac nunc guay ta si, tak bam khou rui nzwn zay lana dungcna kamei tak kani di the. Aniu nac nunc ta ni aniu khuay guangna ngam nuh e. Nai bam gaymei guay tei thu Ravguangc tuang puat swna nai nzut bam puni the. Heikumhmei zaeng khou na, zaengna khataanmei nunc sw rui khou, hu thuang gu lou khou, rih bam khou kam gu lou khou, Ravguangc Bumaengc ruina zayloumei nac nunc aniu mathiuna ha sw lana, rih ha puana, zauc kaumei lou taw lana, Ravguangc hym khang lungdauhmei nunc sw lou khou twmei hei salouna tang kani the. Swlou thayloumei nunc guayna khou Ravguangc Bumaengc rui kasu hatlou dat pu ti tho. Aniu ruina ariu dat mak san, Ravguangc Bumaengc gaymei rui lamluilou pu di tho. Jisu zaeng khou rui